السلام علیکم، گلیں چاروکاں، ہر جاگہ وش سلامت باتے۔ سنگتاں، براتاں، گلیں چاروکاں، بلوچاں، بلوچ راجاں، چہ ملکیگاں، چہ ڈن ملکیگاں، درستاں عید مبارک چہ مئے نیمگا۔ اور اے عید وشیں روچ مارا مراد باتاں۔ گلا بھائی، درست سنگتاں کو عید مبارکی بکاں۔ دوستاں، درستاں عید مبارک بات۔ درملکی، ملک توکے، درستاں، درستاں۔ ہر یکے کہ مارا چارگائیں، مارا پسند کاں، مارا لائک کاں، درستاں عید مبارک۔ سنگتاں، براتاں، انشاءاللہ ما کامیڈی یا گوں کائیں، باندا پوشی بی، یعنی مئے ہمے سنگت کم روچگ بتا، ہدایت بلوچ، اے ضعیف بتا کم و بزگ۔ نو گوشی کہ عیدا بعد ما شمئے شریں ویڈیو بنائیں۔ انشاءاللہ وشیں وشیں ویڈیو شمارا پیش داریں۔ ما روانیں، مئے جہد جاری ہیں۔ انشاءاللہ ایڈیٹنگ وشتر بی، ویڈیو بی وشتر با، وشیں وشیں۔ شمئے مہرانی، ما باز باز لک منتوار۔ چلو گلا بھائی۔ رمضان شریف نا؟ اور رمضان شریف رمضان بتا۔ شریف زیادہ سیٹ و کپ پدا نبی، تچ تاک نبی۔ نبی ہو۔ پدا سنگت آئی تچک دوست با نا؟ تچک وشن تے، اسٹائل تچک وشن۔ سیٹ کنا کو تچک ہی دوست با سنگتاں۔ عیدا بعد انشاءاللہ شے تچک رولی کارنگ ہو نا؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ وشیں وشیں۔ باندا بی یا پونشی بی انشاءاللہ سنگتاں وشیں چیزیں پیش داریں۔ ہو۔ مرچی وانٹو کا یاد کنے سنگتاں۔ گلاب بھائی، مرچی ما تئی چھٹی ہیں۔ مرچی مئے چھٹی ہیں، ہاں۔ مرچی عیدے چھٹی بھی دیاں۔ سبق یاد ہے؟ چھٹی، مرچی میں یاد ہے۔ سبق تو مرچی دولا بوان، سبقے۔ بھروسہ نہ کن چو۔ من بھروسہ نہ کت، بے حال کتگاں۔ بڑے من دو بواں۔ یاد ہیں، من شروعات الف با تک جمعہ یاد تھا۔ دیما چی کہتے ہیں؟ تو مزانا من نوشے۔ نہ، نہ، تو نوشے و بوانے۔ اچھا، اسے کہتے ہیں حقہ۔ اور ہائنچ کہتے ہیں ہائی۔ ہاں، اچھا، نہیں؟ چی سے چھٹی؟ چی سے چھٹی، کہ چی مرچی من پارکا رہو گی، ہاں، نا؟ ہاں، بس۔ آئی صحیح، جی، صحیح۔ رہو کم چکر دی مردم دلی وش چکا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، مرچی تو اجازت ہے، برو تی چکر بجا۔ بس سبق بے حال نہ کنے، پدا انشاءاللہ سنگتاں دیما بوانی ہو۔ اللہ کنا ماسی سوا من نادری کنا۔ ہاں، سنگتاں سرا۔ ہر جاگہ سنگتاں وش سلامت باتے۔ سلامت باتے۔ چو بلبل پر تو منی آنل کاراں پتو من کجائے۔ ترا مست گشاں من دیوانہ، تو ماہ منی من پروانہ۔ ترا مست گشاں من دیوانہ، تو ماہ منی من پروانہ۔ پروانہ۔ جلدی بیا، پمن بیا، جلدی بیا، پمن بیا، شیدا ہاں، جم گریواں، جلدی بیا، پمن بیا۔